Эна луннэзӧ ассис 90 (90) годся юбилей порйӧтіс Косинскӧй район. Миян съёмочнӧй группа ветліс торжественнӧй мероприятие вылӧ. Одзлань сы йылісь, кыдз косинса порйӧтісӧ тӧдчана вежалун. Косинскӧй район аркмӧтӧм йылісь постановление вӧлі утвердитӧм февраль 26-ӧт лунӧ 1925 годӧ. Сылӧн ыждаыс 3,5 тысяча квадратнӧй километр, а олӧны татӧн 10 тысяча мымда морт. И быдӧнныс нія зэв ёна радейтӧны ассиныс Мамму. Мый понда любита ме деревнясӧ? Да ме сэтӧн чужи и быдми, мем быдӧс сэтӧн аслам, роднӧй. Видззес, и ыббес, и вӧрыс, ягӧдыс, и тшакыс. Сэтӧн менам быдмисӧ челядь, зон да ныв. Кыдз шусьӧ пословицаын рочӧн: где родился, там и сгодился. И ме, наверно, всю ассим быдӧс оланӧс посвятиті районлӧ. Роднӧй школаын уджала 35 год. Районын олӧны уна талантливӧй йӧз. Ассиныс кужӧммез отир представитісӧ выставка вылын. Вӧлі татӧн и паськӧм да кӧмкӧт, ас киэзӧн керӧм бекӧр-пань да керку баситӧм понда торрез. Татӧн пӧрисьжык отир и томмес баитісӧ Мамму дынӧ радейтӧм йылісь. Я тут родилась, как бы, и я люблю свою очень природу. Мы с родителями ходим в лес за грибами, за ягодами. Ну, у нас очень много животных тут, лесных. Очень красиво. Сӧстӧм юэзӧн да нюррезӧн, паськыт вӧррезӧн богат Косинскӧй му. А отир татӧн олӧны лютӧсь. Этасянь, натьтӧ, и эм сэтшӧм выражение: косинчи — первӧй отир. Татіссес пуктӧны уна вын район зорӧтӧм понда. Своё развитие район получает и сегодняшние, не очень простые для района времена, потому что вот такие градообразующие предприятия, как лесосплавные предприятия и прочие совхозы, к сожалению, у нас ушли из экономики. Но район развивается, открыто очень много малых предприятий, люди развивают, продолжается вот этот процесс. Праздничнӧй мероприятие коста уна шоныт кыввез вӧлісӧ висьталӧмӧсь Мамму вылын уджалісь йӧзлӧ. Содіс отирлӧн лыд, кӧдна получитісӧ вылын звание «Почётный житель Косинского района». Вӧлісӧ шуӧмӧсь кык тӧдчана мортлӧн ним. Присвоить звание «Почётный гражданин Косинского муниципального района» Денисову Виктору Михайловичу, Федосееву Семёну Алексеевичу. Сідзжӧ эта лунӧ вӧлісӧ пасйӧмӧсь грамотаэзӧн да благодарственнӧй письмоэзӧн мӧдік йӧз, кӧдна уджалӧны быдкодь сфераэзын: и образованиеись, и культураись, и производствоись отир, кӧдналӧн быдлунся удж зорӧтӧ Коми му. Ыджыт аттьӧ быдӧнныслӧ шуис районлӧн юралісь, кӧда кӧсйис земляккезлӧ быдӧс бурсӧ да бытшӧмсӧ. Уважаемые земляки, уважаемые гости района, я хотел бы сегодня пожелать всем крепкого здоровья, счастья и благополучия, уверенности в завтрашнем дне. Любите друг друга, берегите родных и близких, любите наш Косинский район. С праздником всех! Праздник чулаліс зэв гажӧна, но а мероприятиеэзлӧн лыд, кӧдна йитӧмӧсь юбилейкӧт, пондасӧ чулӧтчыны быдкодь организацияэзын эшӧ быдса год сьӧрна. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести-Кудымкар».